Сайн байна, хүндэтэ харагшад! Буряад хэлэнэймнай ээлжээтэ хэшээл агаарай долгиндо. Мүнөөдэр манай темэ — зүбшөөл, арсалта. Тема нашего сегодняшнего урока — согласие и выражение несогласия. Сегодня вместе с вами бурятский язык будет изучать моя коллега, ведущая программы «Вести Бурятия. Утро» Александра Захарова. Здравствуйте. Здравствуйте. Хэшээлээ эхилхэмнай гү? Эхилэе. Зүбшөөл. Зүбшөөл. Согласие. Зүбшөөл. Зүбшөөл. Согласие. Зүбшөөхэ. Зүбшөөхэ. Соглашаться. Зүбшөөхэ. Зүбшөөхэ. Соглашаться. Арсаха. Арсаха. Возражать, отказываться. Арсаха. Арсаха. Возражать, отказываться. Хэлэхэ. Хэлэхэ. Говорить. Хэлэхэ. Хэлэхэ. Говорить. Хэхэ. Хэхэ. Делать. Хэхэ. Хэхэ. Делать. Зүб. Зүб. Правильно. Зүбшөөнэгүй. Зүбшөөнэгүй. Не согласен. Зүбшөөнэгүй. Зүбшөөнэгүй. Не согласен. Болохогүй. Болохогүй. Нельзя. Не получится. Болохогүй. Болохогүй. Нельзя. Не получится. Дурадхал. Дурадхал. Предложение. Дурадхал. Дурадхал. Предложение. Выражение согласия — зүбшөөл. То есть мы сейчас будем... Изучили только что новые слова. Теперь начнём с тобой строить простые предложения. Би таниие зүбшөөнэб. Би таниие зүбшөөнэ. Я согласен с вами. Би таниие зүбшөөнэб. Я согласен с вами. Бидэ. Бидэ. Арсанагүйбди. Арсанагүйбди. Мы не возражаем. Бидэ арсанагүйбди. Бидэ арсанагүйбди. Та зүб юумэ хэлэнэт. Та зүб юумэ... Хэлэнэт. Хэлэнэт. Та зүб юумэ хэлэнэт. Та зүб юумэ хэнэт. Та зүб юумэ хэлэнэт. Хэнэт. Хэнэт. Вы правы. Та зүб юумэ хэнэт. Та зүб юумэ хэнэт. Тиимэ. Зүб. Тиимэ. Зүб. Да, правильно. Тиимэ. Зүб. Тиимэ. Зүб. В жизни иногда бывает такая ситуация, когда нам приходится отказываться. Выражение несогласия. Арсалта үзэебди. Би зүбшөөнэгүйб. Би зүбшөөнэгүйб. Я не согласен. Би зүбшөөнэгүйб. Би зүбшөөнэгүйб. Я не согласен. Тиигэжэ болохогүй. Тиигэжэ болохогүй. Так нельзя. Тиигэжэ болохогүй. Так нельзя. Би арсанаб. Би арсанаб. Я возражаю. Би дурадхалыетнай зүбшөөнэгүйб. Ещё раз можно? Би. Би. Дурадхалыетнай. Дурадхалыетнай. Зүбшөөнэгүйб. Зүбшөөнэгүйб. Я не принимаю вашего предложения. Би дурадхалыетнай зүбшөөнэгүйб. Тиигэжэ огто болохогүй. Тиигэжэ огто болохогүй. Ни в коем случае нельзя. Тиигэжэ огто болохогүй. Александра, я выражаю вам благодарность за участие в нашем уроке. Хүндэтэ харагшад, манай хэшээл энээгээр түгэсэбэ. Буряад хэлэн агаарай долгиндо гарахаһаа гадна БГТРК-гай сайт дээрэ, «Жигмитов ком» гээд минии блог дээрэ, олон ниитын хэрэглэмжын «ВКонтакте» гэжэ сайт дээрэ өөрын бүлэгтэй юм. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.